हाँ। आप हूँ मिलण सारू ओ दौड़तो दौड़तो आयो, तो आप उबा नी रिया। हाँ। ओ प्यासो हो, बेसारो थाकोड़ो हेठो पड़न खत्म हो गयो। हाँ। वो तो पोंगलो हो। हाँ भाई। लूलो हो। एन थोरे वजह हूँ थोरे मित्र री मौत होगी। हाँ। अब उण विद्वान बात ने मंजूर करी, हाथ जोड़िया, एन उने काल रा पग पकड़िया। हाँ। कह्यो रे काल, एक सवाल भले पूछूं। अरे। उन सवाल रो जवाब मने देणो हुई। हाँ। काल कह्यो, आज जको भी थोरा सवाल पूछणो है नी, हाँ भाई। वो सवाल थे पूछ सको, मैं थाने जवाब दे दे। दे दूं। हाँ। तो कहे, भाई, जवाब तू देतो वे, तो मारी मौत कदी है? और मारी मौत कदी है, कीकर मारी मौत हुई? बा विधि मने बता दो, तो मैं मान ल्यो। हाँ। काल कह्यो रे, मैं बतावणी नी चाहूँ, बाकी मनुष्य ने मौत तो किणी पूछणी नी चाईजै। हाँ। जको मिनख आपरी मौत पूछे, हाँ। तो वो घबरा जावे। हाँ। मन रे मां हताश हो जावे। हाँ। और सूनो सूनो महसूस करे। अरे। काम रे मां मन नी लागे। हाँ। रिश्तेदारों में जीव नी लागे। हाँ। हलण सलण रे मांय फर्क पड़ जावे। अरे। मुंडे री नूरवाणी रो कलर हट जावे। हाँ। एन इन वास्ते मौत तो किणी पूछणी नी चाईजै। हाँ। उन विद्वान कह्यो, भाई, मारी मौत तो थने बतानी पड़ी। अरे। अपनी मित्र आन हाथे बुआ। हाँ भाई। तो काल कह्यो, मने तो थोरे माथे विश्वास है। ओहो। आपरो मित्र खत्म होयो और मैं कह्यो, होनी टले कोनी, तो ही थे विश्वास कर लियो। हाँ भाई। भैंसे रे रूप में आदमी ने खत्म कियो तो ही आप दृढ़ रिया। ओहो। गांव पूरो बाल दियो तो ही आप मजबूत रिया, आपरो कालजो काठो। हाँ भाई। तो मने विश्वास है, मैं आपरी आज जो मौत बताऊं, अरे। तो आप मन रे मां हताश नी होवो, एन आप मजबूत रेवो। तो उन काल कह्यो कि मने तो है थोरे माथे भरोसो। अरे। मैं आपने आपरी मौत बता देऊं। ओहो। तो वो काल, ओहो। उन विद्वान आदमी ने उनी मौत बतावे। ओए। कह्यो, आज हूँ, ओहो। आज हूँ गिनती करनी शुरू कर दीजो। हाँ भाई। 6 महीना पूरा होते ही। अरे। 6 महीना पूरा होते ही आपरी मौत हो जाई। ओहो। और वा भी मौत कीकर हुई? हाँ। आपरी नगरी रे मां नी वे। अरे। आपरे घरे हुतड़ा हूँ आपरी मौत नी वे। हाँ। आप आपरी नगरी हूँ, हाँ भाई। बीजे राज्य रे में जावला। अरे। बीजे राज्य में जावला, उन जगह आपरी मौत एक फांसी रे में हो जाई। ओहो। आपने वे फांसी देई, अन उन फांसी रे में आपरी मौत हुई। मौत हुई। ओहो। ओ थोरे लिखियोड़ो है। अरे। एन होनी तो होन रही, बदले कोनी, लेकिन आप पूछियो तो मैं आपने बता दूं। ओहो। अब वा काल उन विद्वान ने बात बताई न मन में विचार कियो, रे थारा भला वे थारा। ओहो। मारी मौत ही बहुत ही बड़ो रहस्य है। हाँ। इन नगरी में ही नी वे, ओहो। इन राजा रे हाथ हूँ नी वे, और इन नगरी हूँ बारे जको बीजो राजा है। हाँ। एन वो राजा मने फांसी दे देई। ओहो। एन उन राजा वो फांसी देणे हूँ मारी मौत हुई। ओहो। आ कीकर हो सके? लेकिन कोशिश करो, अगर मारी मौत टल जाई, ओहो। तो मैं उने टालने री कोशिश करूँ। हाँ। आम गयो तो वो मित्र ने मिलने हो। हाँ भाई। मित्र तो उने मिलियो नी, पहले ही खत्म हो गयो। अरे। काल हूँ भेंटणा हुई, एन काल बात बताई, उन बात ने हुणन पासो आपरी नगरी रे मां आयो। अरे। अमे आपरी नगरी रे मां आयो, नगरी रे मां आन सीधो राज दरबार रे मां गयो। ओहो। पत्नी पूछियो, अरे पतिदेव, आप थेट गया के बिच सूं ई पाछा आया? ओहो। कयो देवी, मैं थेट गयो ही नी। ओहो। मैं बिच सूं ई पाछो आयो, कोई कारणवश पाछो आयो। ओहो। म्हारो मित्र हो, म्हारे मित्र री मौत वेगी, मैं किने मिलने जाऊं? ओहो। इण वास्ते मैं बिच सूं ई पाछो आयो। अरे। वाह भाई, वो उठूं तो विद्वान तो सीधो दरबार में गयो। हाँ भाई। दरबार में जान राजा रे धके हाथ जोड़िया। अरे। राजा रे धके हाथ जोड़न राजा ने कयो, राजन, मैं आपरे धके एक विनती करूं। अरे। मैं म्हारे मित्र ने मिलण सारू जावे हो। हाँ भाई। जकी रस्ते रे मां घटना घटी ही नी। ओहो। बा पूरी पूरी घटना है राजा रे हामे पेश कर दी। ओहो। के मैं म्हारे मित्र ने इयूं मिलने गयो, इयूं मने काळ हूं भेंटणा हुई, उण काळ भैंसे रे रूप में एक आदमी ने खत्म कियो, पछे गांव बाळ्यो, पछे मने पेला बात करन, पछे म्हारो मित्र खत्म हुयो। हाँ। जणो मैं उणने हाथ जोड़न पूछ्यो, म्हारी मौत कीकर है? हाँ। तो म्हारी मौत बताई है कि आ आपणी जकी आ नगरी है। हाँ। अण नगरी हूं आपणे एक पाड़लो राज्य है। हाँ। उण राज्य रे मां मैं जाऊं और वो राजा मने गिरफ्तार करी। हाँ। गिरफ्तार कर वो राजा खुद मने फांसी देन, फांसी माथे लटकाई, हाँ। खत्म करी। जणो म्हारी मौत होई, बा ई मौत आज नी, हाँ। आज हूं 6 महीना पछे होई। अरे! तो राजा, आ म्हारी मौत कईं हिसाब हूं ई टळती वे, हैं, आ जो काळ कयो है, आ बात असत्य होती वे, हाँ भाई। तो कईं भी करन म्हारी मौत टाळ दो। अरे! तो राजा कयो, भाई, आ चीज तो कोशिश करियां ठा पड़े। हाँ। आप विद्वान हो, कदी झूठ तो बोलण आळा हो नी। हाँ भाई। अन आप जो बात करी, आ बात तो सत्य है, जके में तो कोई फर्क है नी। हाँ। तो मैं इण बात री कोशिश करूं। अरे। मैं इण बात रो म्यानो लूं कि कईं कियां ही आपरी मौत रुक सके। हाँ। तो आ तो राजा गारंटी ली री। हाँ। राजा कईं कीनो, विद्वान ने कयो कि आपने कठे नी जाणो। हाँ। अण राज दरबार रे मां रो। हाँ। और आप आजाद हो। अरे। न तो बीजे राज्य रे मां जावणो, न आणो, न बीजे राज्य रो कोई आदमी वे, हाँ। उण रे हाथे बात ही करणी। अरे। तो राजा कईं कीनो कि आपरे हिसाब हूं ई, हाँ, हाँ। उण विद्वान ने जेल दी परी। अरे। मतलब विद्वान ने अण बात रो ठा नी कि मने जेल है। हाँ। जेल एड़ी दीनी, उण विद्वान ने कठेई नी रोके और नगरी में फिरतो ने, हाँ। लेकिन बारे जावण दे नी। ओहो। अबे विद्वान उठे उण दरबार रे मां ई फिरे, मां बारे, मां बारे फिरे, ने यूं करतो करतो करतो, ते जोड़ो, पूरा 5.5 महीना हो गया। ओहो। 15 दिन मौत में थाके। अरे। 15 दिन पछे उण विद्वान री मौत, बा ई पड़ोसी राज्य रो राजा फांसी देन खत्म करी। ओहो। एड़ी मौत। ओहो। देखो, होणी कीकर टळे और कीकर नी टळे, आ जो बात है। ओहो। हैं मदन जी, आपणी बात तो हुणता पेला। ओहो। हमें अठीनूं तो 1 दिन बाकी रियो है। अठी हूं राजा आपरे पूरे सैनिकों ने बहुत ही अच्छी गश्त लगावणो कयो, हाँ। कि पूरो ध्यान राखजो भाई, ओ विद्वान आपणी नगरी हूं बारे नहीं जाणो चाहिजे। अरे। वाह भाई, बा लास्ट रात ही, हाँ। अगर उण दिन बचे परो नी, तो पछे वो बच जावे। हाँ। उणरी मौत कदी नी वे। हाँ। अठी हूं तो बा रात पड़ी। हाँ। है, उण विद्वान मन में होच्यो, हाँ। कयो भाई आज री रात न हवारो को दिन है। हाँ। तो फटाफट हो जाऊं, ऑंख्यों मीचन फटाफट रात काट दूं। हाँ। तो का रात निकल जावे पछे हूं मरूं को नी। नी। हाँ साहब। अब विद्वान ऑंख्यों मीचन हो गयो। हाँ। पण उण विद्वान ने एक बीमारी ही। हाँ। बीमारी केड़ी, ऊंग आयो पछे विद्वान उठन बेवे नी, जणे उण ने ठा नी पड़े। ओहो। घणा घणा एड़ा लोग वे जो ऊंग रे मो रात रा नींद रे मो उठे, घर ऊं बारे जाता रे, कोई पड़ोसी रे घरे जाता रे, हाँ। कोई बाखळ रे मो इज फिरे, कोई घर रे मो फिरे, कठी भचीड़ लागे जणे ठा पड़े कि हूं तो ऊंग में हूं। ओहो। तो उण विद्वान ने नींद रे मो फिरणे री कोई बीमारी ही। ना। वो माडी ऑंख्यों मीचन हूतो तो परो। ना भाई। रात रो एक पौर बीतो, चार पौर री रात वे। ना भाई। दूसरो पैर बीतो, तीसरो पैर बीतो। तीसरो पैर ज्यों ही बीतणे आयो, उण समय रे मो वो विद्वान ऊंग रे मो बैठो होयो। ना। राजा रे नगरी रे मो पूरा ही पूरा सैनिक गश्त लगावे, बहुत ही अच्छी तरह। हाँ। जोरदार अच्छी गश्त लगावता। हाँ भाई। लेकिन चौथी पैर रे मो एड़ो वायरो बाजियो उनाळू। हाँ भाई। सबों ने ही नींद आयगी। ओहो। सब नींद लेवण ढूका, अन राजा ई आपरे नींद लेवे। ओहो। उण समय रे मो वो नींद रे मो विद्वान बैठो होयो। ओहो। बैठो होयो, उण ने तो आजाद कियोड़ो हो कि भाई थारे थू कठे भी फिर सके, लेकिन आपणी नगरी हूं बारे नी जाणो, मो मो फिर सके। ओहो। अमे वो विद्वान उठो बैठो होयो, बैठो हो परो न, जठे रावळे रा घोड़ा बंधियोड़ा, आवे। उण घोड़ों में गयो। ओहो। घोड़ों में जान एक हैंगों हूं फुल जो अच्छो घोड़ो दौड़तो नी। आवे। उण घोड़े ने जान पकड़ियो। हाँ। ऊंग रे मो ई उण घोड़े रे माथे हंज किया। हाँ। हंज करने घोड़े रे माथे चढ़ गयो। हाँ। ऊंग रे मो, नींद रे मो, घोड़े रे माथे चढ़ अन घोड़े री लगाम तोणी, उठो निकल गयो। हाँ। रात में चौथी पैर रे मो हैंग बे हाळी पाळदी, संतरी सैनिक तो हूता। हाँ। बोरे कने वेन घोड़ो पार हो गयो। ओहो। हमें घोड़ो पार होयो, आप जाणो घोड़ो तो फुल स्पीड में दौड़े हो। ओहो। पाड़ री नगरी रे मो 12:45 बजी पूग गयो। अरे। 5 बजी नगरी में पूगो, रावळे हूं बारले पाए वो घोड़ो छोड़ दियो। ओहो। उण नगरी रा लोग ही भावजोग ई बे हैंग नींद लेवे। ओहो। अन वो उतरियो उण घोड़े रे माथों नीचो, नीचो उतरन नींद रे मो ई। ना भाई। बोलो बोलो रवानो होयो, उण राजा रे महल रे मोए पूग गयो। ओहो। जठे राजा और राजा री रोणी आपरे महल रे मो पड़्या, उणीज महल रे मो वो दाखिल हो गयो। ओहो। प्रवेश वे गयो। ना भाई। अन राजा रा जका बे पहरेदार बे तो नींद लेवे। ओहो। बोने ठा पड़ियो कोनी। अन बो जान मो बड़ियो। ऑंखों खुलगी। ओहो। उणनी नींद खुली। ओहो। नींद खुली न मन में विचार कियो रे, आपां आया कठे हो। ओहो। अन आपणी तो मौत आई जके में कोई फरक है नी। न आज आपणी मौत लिख्योड़ी, न आज आपां अठे पूग गया। ओहो। हमें आपणे जीवता कोन छोड़ी। ओहो। अरे, ऊंग री बीमारी रो पहला किणी बात नी करी। अरे। अगर आपां किणी बात करी वेती, हाँ भाई। तो आपणी डॉक्टरी करावता, चिकित्सा करावता और दवाई लेन आपां हावळ हो जाता। हाँ भाई। बात आपां किणी करी नी, हमें अठे पूग गया। हाँ। अन लारो जेड़े वे पहरेदार हा नी, हाँ भाई। बे हैंग जाग गया, हावचेत हो गया। अरे। हमें दौड़ने बारे निकले तो सैनिक मार दे। हाँ भाई। हाको करे तो राजा मार दे। हाँ। हमें करे तो ही करे को। ओहो। तो उण काईं कीनो विद्वान, राजा अन रानी हूता हा नी, हाँ। उण ढोलिये रे निचली साइड जान हुग्यो। ओहो। कि भाई राजा उठ बारे जावे ने मैं बोलो बोलो निकलणे री कोशिश करूं। करो। अतरे तो सूर्य उदय होयो, हाँ भाई। दिन ऊगो, पीळा हिंदूरिया होया। हाँ भाई। अन राजा भगवान रो नाम लेते लेते बैठा होया। ओहो। राजा भगवान रो नाम लेते लेते बैठा होया, बैठा होते ही मोजड़ी पड़ी, मोजड़ी रे माथे पग दियो, कोई पग पैरूं जोई। वो विद्वान नीचे हूतो, यो मोजड़ी पहनना रू, यो हाथ दियो मोजड़ी रे फोरना रू, उण के ढोलिये रे नीचे एक आदमी हूतो। ओहो। केयो रे थू कोण है? राजा केयो। हाँ। केयो अन्नदाता, मैं फलाणी फलाणी नगरी रो आदमी हूं। ओहो। और केयो कि म्हारे इण महल रे मो। ओहो। जठे मूं न म्हारे रोणी इण महल रे मो रूं, अण महल रे मो ढोलिये रे नीचे थू काईं करे? ओहो। हमें वो कीकर तो एड़ो ही संजोग लिखियोड़ो। हाँ भाई। उणनी होणी एड़ी लिखियोड़ी है, विधाता रा लेख एड़ा ही हा। ओहो। राजा उण ने पकड़न खोंच्यो बारे। ओहो। केयो रे थू अण महल रे मो आवण नो कीकर थे ताकत राखी और कीकर थू आयो है? ओहो। और अण बात रो से दंड मेली। अरे। वा भी कड़ी हूं कड़ी सजा थने मेली। ओहो। उण राजा रे धके हाथ जोड़िया के राजा मारो मती, अन म्हारी गलती वेगी, हाँ। अन मने छोड़ दो। तो राजा किणनी हुणे, राजा तो के, राजा जोगी अगन जल ज्यारी उल्टी रीत। डरता रेजो फरसराम, है थोड़ी पाळे प्रीत। जल, जोगी, जमराज, अग्नि से अलबत रहना। रहना। भूल चूक महाराज भरोसा कभी न करना। करना। और तो कदी भरोसो नी करनो चाहिजे। ना हो। क्योंकि कदेई क्रोध री अग्नि रे मों जल जावे और कुछ भी कईं रो कईं कर देवे। ना हो। हमें राजा पकड़ने उने बारे लाया, सैनिकों ने केयो, उने काबू बांध लो, कठे जाणो नी चाहिजे। ना हो। सैनिकों पकड़ने बांध दियो। एन राजा आपरो टाइम होयो दरबार रो, उन दरबार रे मों दाखिल होया। हाँ। आपरे आसन माथे विराजमान होया। अरे। सैनिकों ने केयो, भाई, रात जो बंदी आयो, उन बंदी ने म्हारे होमे पेश करो। हाँ। हमें उन विद्वान आदमी ने स्यारो मेरू जकड़न हाँकळों पकड़्योड़ो। हाँ। एन पकड़ उन दरबार रे मों पेश कियो। ओहो। दरबार रे मों पेश कियो, एन अठीनू राजा मन में विचार देखियो, भाई, आज उना छह महीना पूरा वे, वो विद्वान कठे? ओहो। उठे जोयो, उन विद्वान को बात, ओहो, घोड़ो ही नी। ओहो। राजा केयो, रे, वो विद्वान गयो, करने सैनिकों ने केयो, खोज करो। ओहो। हमें वड़ो वड़ बे सैनिक खोज करने लाग गया। ओहो। अठियूं राजा दरबार रे मों केयो, भाई, अण बहुत ही बड़ो अपराध कियो है, इने फांसी माथे चढ़ा दो। ओहो। मौत री सजा दे दो। अबे राजा आपरो हुकम कदी पासो ले कोनी। उने मौत री सजा होना थी। उन विद्वान हाथ जोड़न राजा ने पूरी बात बताई। केयो राजन, म्हारे मों एड़ी बिना बीती आज हूँ छह महीना पहला। पण मने ठा है होनी टले कोनी, म्हारी तो मौत तो है हीज। लेकिन आज हूँ छह महीना पहला म्हारे काल रे हाथे कोई बातचीत हुई। उन काल म्हारे देखते देखते एक भैंसे रो रूप कर एन एक आदमी ने मारियो। पसे पूरो गांव बाळ्यो। एन उन रे बाद रे मों मैं उने पूछ्यो जणो केयो थारे मित्र री मौत थारे हाथों ही है। और वा म्हारे मित्र री मौत म्हारे कारण ही हुई। ना भाई। मैं मिलने जाऊं तो मैं देखियो भाई म्हारे जाने हूँ मौत हो जाई तो मैं आनो कर दूँ। आनो कियो तो ही म्हारे मित्र री मौत होगी। जणो हाथ जोड़न मैं पूछ्यो, भाई, म्हारी मौत कीकर है? ना भाई। तो केयो छह महीना ऊ पड़ोसी राजा आपने फांसी देन खत्म करी। हाँ। एन जकी री जकी बात हुई। ना भाई। राजा केयो, अरे आ तो झूठी बात है। हाँ। थने फांसी नी है तो स्यार पांच दिन पसे दे दों। ना भाई। पसे की कर होई? केयो राजा, भले ही पसे दो, भले ही पहला दो। हाँ। होनी तो टले नी। हाँ। आप आज जो सजा बोली, आ सजा तो देणी हीज है, मने ठा है। ना भाई। केयो टाल लेवो। मंत्रियों केयो, राजा, फांसी तो टले नी, लेकिन एक स्कीम है। हाँ। आप एक कासो हूत लो, हाँ, बिल्कुल पतलो। हाँ भाई। हूत ले परो, उन हूत हूँ फांसी दो परी। ओहो। जको ओई खत्म नी वे, एन हूत ही टूट जावे, एन आपरे फांसी रो हुकम ही पूरो हो जावे। हो जावे। ओहो। एड़ो काम करो। तो ओ मरे नहीं, एन अने फांसी देनी वे तो पसे दे दीजो, आ होनी है जकी अणहोनी कर दो। ओहो। तो राजा ने बा युक्ति हमज में आई। हाँ। राजा केयो, "वाह रे वाह, एड़ो ज करनो हमने।" ना भाई। वा कईं कोनी, इयूं कर दो। तो राजा फांसी घर रे में लेगा। हाँ। एक कच्चो हूत, कच्चो डोरो, हाँ। जको इयूं करने हूँ टूट जावे, उन हूत हूँ हमें उने फांसी देवे। हाँ। फांसी रे माथे फांसी रो फंदो बनायो, गाळो घाल्यो, है उने फांसी रे में लटकायो के हमें फांसी दी जाए। हाँ भाई। वो पतरो ताणियो, उन समय में वो हूत हो ना हाव कच्चो। हाँ। वो उन गले रे पूरो काबू लपटी गयो, गोंठ आई री। हाँ। गोंठ आई, वो तूट तो गयो तोड़ो ऊपरों, हाँ, लेकिन उन हूत आपरो काम कर दियो। हाँ। बा पीसीजी ना गलो, पीसीजी एक पतली नाड़ी, बा नाड़ी है जको पीसीजी, वो विद्वान तो खत्म हो गयो। ओहो। वो विद्वान खत्म होयो, देखियो उन मों तो हा ई नी है। राजा मन में विचार देखियो, रे राम राम जीतवा। वाकई में होनी तो कदी टले ही नी। ओहो। जो होण जोग हुवे, बा तो होन ही रेवे। ओहो। अरे इणी मौत लिख्योड़ी आज तो कच्चे धागे रे मों, जको धागो पेरवो इयूं जाल तोणो तो ही टूट जावे। ओहो। ना अण धागे हूँ इणी मौत होगी। अरे। आ तो होनी ज ही बिल्कुल। हाँ। तो राजा उन दिन हूँ राजा वे भी धर्मात्मा हो गया। हाँ। अरे जकी होनी है जकी तो होन ही रेही, लेकिन ईश्वर री माला फेरो। ना हो। अरनु उन राजा रा सैनिक फिरता फिरता उन राजा रे दरबार रे में पूग गया। ना हो। पूछियो, "रे मोरे एक विद्वान आदमी अठे पूगो?" ना हो। तो के बिल्कुल पूगो। तो उने पासो दो। पासो दो, को उने तो लाश पड़ी है। ना हो। उने तो फांसी म्हे तो देणी नी सावता, लेकिन ये कच्चे धागे हूँ फांसी दीनी, वो तो खत्म हो गयो। ना हो। केयो रे, यो तो बुराई। पसे उन विद्वान आदमी री लाश ले आपरे उन नगरी रे मों लेने गया। हाँ। और राजा ने आ सब बात बताई। राजा ने ज्ञान होयो, हाँ, कि ओ काल है, ओ काल सब रे ऊपर विराजमान है। हाँ। वो कहे नी, सुरता हो जा भजन री लार, दिखाऊं थने राम नगरी। ओहो। अरे सुरता थारे ऊपर बैरियों रो बास, मारेला थने एबरी घड़ी। हाँ भाई। वो गान के, "हे सुरता थारे ऊपर बैरियों रो बास, मारेला थाने गेबरी घड़ी।" हाँ भाई। वो सुरता थारी थारी एब मिट जाए, सतगुरु रे शरणे आया तो खरी। हाँ भाई। तो सच्चे गुरु महाराज री शरणो लो और भगवान री भक्ति करो, भगवान रो सुमरण करो, उणु है जकी अपनी परलोक सुधर जावे। हाँ। बाकी होनी तो कदे ही टल नहीं सके। हाँ। तो उम्मीद है पन्नालाल, आपणे आ भाईसेणों ने बात बढ़िया लागी वेला। अगर आप सबने वो वीडियो पसंद आयो वे तो अण वीडियो ने लाइक कर देजो, शेयर कर देजो और चैनल माथे आप पहली बार पधारिया हो तो आपने हाथ जोड़न विनती है, आप जरूर चैनल ने सब्सक्राइब कर लेजो। हाँ भाई। पासा मिलोला अगले दिन एक बहुत ही सुंदर नए वीडियो रे हाथे। जब तक आप सबने हरिओम, जय महादेव।